Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Buenos días, mestizo. Har xjö, bo̱ho̱. Ar nze̱ngwate. Jasi, polisía. Ar polisía. Har xjö, mbo̱ho̱. Ar nze̱ngwate. Dar sa gi xu̱ku̱gi hage mbu̱bu̱i ar nijö, gi jaki ar möte. Ar polisía. Ar nijö ꞌbu̱kwa har ngöhö. Ar nze̱ngwate. ¿Ne ar ha̱i tꞌa̱gi? Ar polisía. Ar ha̱i ñꞌa̱gi ꞌbu̱pꞌu̱ ñhandwi ar nijö. Ar nze̱ngwate. ¿Ne temu̱ ar da̱ngu ꞌbu̱kwa? Ar polisía. Ge̱r ngu ntsꞌu̱tꞌwi. Ar nze̱ngwate. Ah, hö, makwani, chi di ka̱mödi. Ar polisía. Nöꞌö gi ne. Ar nze̱ngwate. Ga nthe̱wi. Ar polisía. Möje.